नेवाः आइडल। जि सामाजिक क्षेत्रय् क्रियाशील जुयाच्वनागु 30 दँ नं मयाये धुंकल। आःया इलय् चाहिँ थ्व नेवाः आइडल पाखें झीगु मांभाय् नेपाल भाषायात चाहिँ न्हू पुस्तायात गय् यानाः थ्यंकेगु धकाः उके जुयाच्वनागु खः। नेवाः आइडल ग्वसाः ग्वयाबलय् थुके एज बार मतयेगु धइगु नं खँ जुल। मस्त नं दु, एज अप्वः दुपिं नं दु। गय् यानाः जुइ धकाः नं अय् नं खँ जुयाच्वंगु दु। थ्व ज्याझ्वः ग्वसाः ग्वयेत अःपु मजू, न्ह्यागु हे ज्याझ्वः यात नं। थौंया थ्व ज्याझ्वःया निंतिं नं नरेन्द्र यक्व हे न्ह्यःनिसें हे बुकं यायां यायां बल्ल बल्ल दक्वसिगु ग्वाहालि कयाः थ्व सम्भव जुइगु स्थिति, छिं धाःथें तुं। थ्व नेवाः आइडल नं निदँ स्वदँ न्ह्यःनिसें याये धाधां धाधां बल्ल बल्ल आः वःगु शुक्रबारंनिसें टप 5या निंतिं भोटिङ राउन्ड जुइ, छिकपिन्त कनाच्वना। थ्व नेपाल भाषाया ख्यलय् ज्या यायेत चाहिँ यक्व हे थाकु का। मखु ला, ज्या ला न्ह्यागु यात नं थाकु जुइगु। तर थ्व समाजसेवा यायेगु धइगु पति खँ चाहिँ स्पोन्सर्स दुसा, धिबा दुसा यायेगु धइगु छगू पार्ट जुइगु। तर थःगु हे ई बियाः थःम्हेस्यां ज्या यायेगु यक्व हे थाकु। थन मञ्चय् दीपिं व्यक्तित्वपिन्सं नं 40-50 वर्ष मयाक ई बियाः थन तक थ्यंगु खः ला, यक्व हे थाकु का, यक्व हे थाकु का, थ्व स्थिति थ्यंत। थ्यंगु, थ्व नेवाः आइडल यानागु बेला झीत आः याः विचार तक व छु धाःसा, ब्वति काइबलय् सलंसः मनूतय्सं कायेगु जुइ। छम्ह छम्ह हे आउट जुइपिं मनू, आउट जुइपिं मनूतय्सं चाहिँ कमेन्ट यानाः वइगु खँ न्यनेबलय् हे विचार तक जुइ। खय्त ला ब्वति कायेबलय् तःधंगु चिज ला, आँट यात धकाः धायेमाः ला। तर जुइबलय् छम्ह जक खः नेवाः आइडल ला। प्याहां वंनिसें चाहिँ कम्प्लेन्सत यक्व वइगु का। थ्व हे मजू, अथे मजू, या, हयो झीगु पानी दुखनी का। दक्वसित नेवाः आइडल यायेगु यः नि। तर कासा खः, त्याइगु बुइगु ला जु हे जुइ, छम्ह फर्स्ट जुइ, अन सेकेन्ड, थर्ड, उता जुइ फइ मखु ला। मेपिं धइपिं ला टप 5य् थ्यंगु, टप 10य् थ्यंगु, 15 म्हय् थ्यंगु, 30 म्हय् थ्यंगु, अय् खँ जुइ खः नि। आः समस्या छु जुल धाःसा थौंकन्हय् मस्तय्सं खँय् भासं हे अप्वः थःगु खँ ल्हाः यायेगु नं बुझु ला। मां अबुं हे मस्यंगु ला धइथें जितः जुयावल। आः थ्व नेवाः आइडलय् ब्वति कयाच्वंपिन्सं नं अप्वः नं मस्तय्सं खँय् भासं खँ ल्हाइगु। अले फेसबुकय् छुं कमेन्ट यायेमाःसा खँय् भासं हे कमेन्ट याइगु। भाग धाःसा नेवाः आइडलय् कयाच्वनीगु। होला, कमेन्ट चाहिँ खँय् भासं याइगु। अले भोट फ्वनीगु धइगु गय् थुइकल का धाःसा थःम्हेस्यां खँ ल्हानाः झी धिबा तयाः भोट कायेमाःगु खनी का, अय् थुइकाच्वन का। व मखु नि खास ला। खास ला थःम्हेस्यां जुन झीसं प्रस्तुति ब्यूगु म्ये हालीगु जुइ नि, व म्ये चाहिँ दक्वसियां यय्काः मेपिन्सं भोट यानाब्यूगु खः नि। तर भोट फ्वनीगु हे खँय् भासं म्ये हालाः फ्वनीगु, हिन्दी भासं म्ये हालाः फ्वनीगु, व नं फेसबुकय् तयाः मलाई भोट गरिदिनु होला धकाः धाइगु। अले खँल्हाबल्हा नं दु नि, कमेन्ट याःसा, ग्वसाः खलं नं यस्तो गरिदिएन, उस्तो गरिदिएन धाइगु। हानं मेम्ह पति ब्वति काःम्हेस्यां नं, खः, हो भने, ला दु नि, अय् यानाः खँ ल्हाइगु। थ्व नेवाःतय् पति हे बेइज्जती यानाः जुयाच्वंपिं जन कन्टेस्टेन्ट आः वयाः दइ वल का। जिं खनाच्वनागु नि, धमाधम छिकपिन्सं नं स्वः जुइ। नेवाः आइडल पेजय् खनी, थःथें उके ब्वति कयाच्वंपिं, आः टप 15 धकाः छिकपिन्सं सिल। थन छिकपिनि न्ह्यःने टप 10या निंतिं ब्यानर दु, स्वयादिसँ। होला, आः थ्व टप 10 नं लिपा टप 5 जुइतिनि। प्याहां वंनिसें कम्प्लेन यानाः खनी। थथे मजू, थथे यायेमाः, अथे यायेमाः, छु याये धायेमाः, व 15 म्ह 15 म्हेसित नेवाः आइडल धायेमाः कि, त्यो पनि 10, 10यात नेवाः आइडल धकाः धाइपिं माः कि, होला। आः जिं छगू थथे धायेत्यना छु धाःसा, लिपांनिसें खँल्हाबल्हा याये मसःपिं मनूत म्ये कण्ठ यानाः जक नेपाल भाषायात नेवाः आइडलय् भाग काःपिन्त भाग मकायेकेगु। कम से कम कन्भर्सेसन ला खः भाषां जुइमाल नि। मखु ला, तर न्ह्यागु भाषायापिं मनूतय्सं वयाः निपु म्ये कण्ठ यानाः वइ, सः बांलाः। व ज्याखँ यानि कि, लिपा हानं व नेपाल भाषाया लागि छु याये माःगु खःसा छु याये ले व नेवाः आइडल याये मते। व ज्या चाहिँ, थ्व चाहिँ किताबय् बीमाः थें ताल नि। आः छिकपिन्सं स्वयाच्वंगु दु, जिमिगु आः इमिपति कन्टेस्ट आउट जुइपिं छम्हेस्यां थःगु फ्री भोट छपाय् मयाः या। थःगु जुन छगू फ्री भोट याःगु दु नि, व अप्सन तक युज मयाः, धाःबलय् या व छु। व अर्थय् मदु नि। अन हानं जिमि काय्‌यात आउट यात धकाः, जिमि म्ह्याय्‌यात आउट धकाः अबुम्हेस्यां धाइ हानं। व पुरा जुइ नि, नां कयाः धायेमाःगु स्थिति नं वये मखु ला। थ्व न्ह्यः छु का धाःसा धात्थें खः दु नि। नेपाल भाषा झीगु नेवाः ख्यःया निंतिं तःधंगु छगू चुनौती का। म्ये हालाः सः बांलाः जुइगु हो। खँय् भासं वइ म्ये मनूतय्सं यक्व ल्याहां दु, नेपाल भाषा, नेवाः आइडलया लागि मयाःपिं नं फुति। मखु ला, व ला जजं याःगु जजमेन्ट जुल। अन भोटिङया लागि नं जितः धिबा धाःगु। नेपाल भाषाया लागि सनाच्वनापिं झीसं धिबा ति धकाः धयागु मदु। मखु ला, आः जस्तै आः थ्व टप 10पिन्सं नं थःम्हेस्यां म्ये हालाः टप 10, प्लिज। सार्वजनिक रूपमा अपिल यायेमाल का। जिगु सः यःसा छिकपिन्सं जिगु निंतिं भोट यानाबियादिसँ। अथे धाःसा ज्या जुइ नि। मखु ला, तर धिबाया लागि यानातःगु खनी नेवाः आइडल धकाः धया, आः छु याये ला, 10 भोट तःम्हेस्यां अन खँ ल्हाइ। 10 भोटय् निं याका धां का। नियत का भोटपुर का जिम्मेवार का सोच तय हो चाहिँ एकदमै भामला ने युनिटी चाहिँ जिम्मेवार छला। अस्ट्रेलिया से किरा से थैं ज्यादा यार। थाके वइ छौं ला अभियान दु के माछिन या मयि वइ दुनि। अस्ट्रेलिया छा या हेन जीवी छा सम्झनु झिट हेन जीवी थ्व भाषे वइ झिट बेकार खनि का हेन जीवी। थ्व जी लगाए दुनि थौं या जी थ्व खन्नो या। जिं किजा संगना बनो थ्व भिडियो नं क्या कि अले फेसबुकय् तयाकी धकाः नि। लिपांसें त भाग कायेबलय् भाय् मसःसा वये मते बरु। मखु ला, भाय् लागि सनीगु खः नि। नरेन्द्र का, वय्‌कः मखु ला, मेरा व 60 जुइनु खः, वय्‌कः ब्वति कयादीम्ह खः नि। 70, मखु ला 70 दुने, टप 30 मला त। मला सा त नं टप 30 कार्यक्रमय्, टप 15 कार्यक्रमय्, वइ न्ह्याबलें वय्‌कः वयाः हःपाः बियाच्वनीगु नि। छिं यानादीगु सिक्क बांलाः। थौं नं वय्‌कलं नुगलंसें सःताः वःगु। जिं नं 170 बाइ 110 का ब्लड प्रेसर हाइ जुयाच्वंगु दु। अय् मामले कम्प्लेन यानाः ब्लड प्रेसर हाइ जुयाच्वंगु दु। तर क्विं दु का। अय्‌नं हानं तिनि वय्‌कलं जितः निम्ह स्वम्ह पाहां कि मखुनि मवइ थें च्वंगु नि, मनोज जी धाःगु नि। म्होसां वये धकाः वइ बिया। फेरि ज्यू का झी सनाच्वंगु दु। मनूत गुबलय् तक म्वाइ ठेगान मदु नि। गुलि फु। तर यानाच्वंगु कन्टिन्यू याः वइ हे। तिबः दुसा, हःपाः दुसा मनूतय्‌सं कन्टिन्यू याइ भर गुनि। मखुसा म्हाःल का ददु नि। आः थ्व फर्स्ट टाइम जुल, सेकेन्ड टाइम यायेया लागि ला छुं इन्करेजमेन्ट जुइमाः। इन्करेजमेन्ट जुइ छु का धाःसा भाग काः वयेमाल, नेपाल भाषा खँ ल्हायेमाल, उलि जक खः, मखु ला, फोन उलि खः। आः धिबा फोन हे यानाः खलन बिउ, वे, छिकपिन्सं फ्रेड सा, नेपाल भाषाय् सनाच्वंगु, नेवाः आइडल लागि कमेन्ट्सत, छिकपिन्सं भचा पोजिटिभ कमेन्ट्सत यानाबिउसा जिमित हःपाः जुइ ला, भरोसा कासें थ्व ईया निंतिं यक्व यक्व सुभाय् देछासें नरेन्द्र दाइ, अले यक्व ई धुंकाः चाहिँ थन ज्योति दिन खना, झी लोककवि जुन थन दी, रजनी, उंगा पासापिं, थन यक्व पासापिं नापलानाः लय्ताना। छिकपिं अडियन्स च्वनादीपिं यक्व पासापिं थन दु, नेवाः आइडल ब्वति कयादीपिं थन वःगु दु, छिकपिं सकलसित सुभाय् देछासें, जिमिगु वखत हस सुभाय्, जय मां।